Pathian ih lamhruainak ruangah thutak phuangtu sung ihsin kan pawlkom aw leh thei zik i, a lungawi um tuk. Pathian thu i pawlkom aw timi hi a thianghlimmi pawlkom awknak khal a si i, rah ṭha suahnak khal a si ṭheu. I tu khalah request mi vekin Khrih ratsalnak, Jesuh voihnih ratsalnak thu kha pawlkom awknak ah kan hmang leh ding. Pathian hmaiah kan kun ta ke. Thlarau Thianghlim Pathian, na thu hmangin pawlkom awknak kan nei zik i, fiang takin na thu, na kamsuak thu sung i in ngansakmi, kan theih fiang theinak dingah Thlarau Thianghlim Pathian bulpak nun ciar hi in tham hram aw. Fiang kap i thu in sim dingah Jesuh hminin na kut cak ka lo dil kan Pathian. Bible kha kan run rel phah vivo ding i, a siar i siar kha kan nei tam lo deuh ding i, cucu Bible pakhat ka run siar duhmi Matthai bung 16. Matthai bung 16 cang 27. Ziangahtile minung fapa hi a Pa i ropitnak le a vancungmi pawl thawn a ra sal ding. Cule mikip anmai ṭuanmi bangtuk ciauin lawmman a pe ding. Minung fapa hi a Pa i ropitnak thawn le a vancungmi pawl thawn a ra sal ding. Hmaisa kan rel zomi kha mithiang lawr kha cu a Pa i ropitnak le a vancungmi pawl thawn si loin a mipiangthar thi pawl thlarau thawn an rung i, cule sum tiang lawng Jesuh a rung i leilung a pal lo. Cun mipiangthar thi pawl i thlarau a runpimi pawl cu anmah le ruangziamnak ciauin thlarau taksa in an tho. Tui Jesuh i voihnih ratsalnak timi hi Jesuh amah rori Olive tlang par i a rung ṭumnak ding thu a si. Cumi cu Bible ah hi tawk i ka run siar vek khan Jesuh hi a ra sal ding, Jesuh hi a ra sal ngeingei ding tiah amah khal hin a rel i, cui a rat sal ding thu a relmi kha Olive tlang par i a rung ṭum sal ding thu leilung rori a ke a pal ding kha cumi thu a si. Zakaria bung 14 cang linak in kan zoh a si len, Jesuh amah rori kha Olive tlang parah ṭum ta in a voihnihnak Jesuh leilung ah a rung sal ding. Cumi thu a si i, curuangah Bible ah hin John bung 14 cang 3 khalah nan hrangah hmun ka tim tuah ding i, ka ra sal ding i ka lo la ding. Luk bung 17 cang 30, minung fapa a rung lang ni ah cun, apostol pawl bung 1 cang 11 ah, ziangah nannih Galilee mi pawl tlunlam zoh in nan din ringring. Tu ah Nazareth Jesuh van ah a kai so nan hmuh vekin amah rori hi a rung sal ding a si. Amah rori hi a rung sal ding a si. Thupuan bung 1 cang 7nak ah Jesuh cu a ra sal ding i mit hmuahhmuah in an hmu ding. Jesuh hi leilung ah a ra sal, a ṭum sal ding ti kha Bible i in simmi a si. Asinain Bible a kai rori zumtu ti aw lakah Jesuh a ra sal nawn lo ding, a rat a ṭul nawn lo ti zirawknak a um. Cucu ṭansan ding um lo zirawknak si. Khuaruahnak i chui, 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 zingzoi, zingzoi, zingzoi ta i a cang thei lo ti si. Curuangah Bible sawn hi kannih cun ṭansan i kan hman a ṭul, a san cu Pathian i kamsuak thu a si. Cun Pathian kan biak tikah a thu vek hi kan biak lo cun a ngah lo. Pathian cu thlarau a si i, a biatu in thlarau le thutak in an bia ding a si. Pathian kan bia, Pathian thu kan zum kan ti a si ahcun, zum bul, zum lo bul nei a ngah lo i, curuangah Jesuh hi a ra sal nawn lo ding ti zirawknak hi sual a si. Hlanlai deuh ah tla cun paral ṭha deuh pawl tla cun ziang an ti, a rat sal a si le a cal padarah ka kap mai ding ti i ṭong rerotu Pathian hnaṭuantu tla an um phah. Sinain ti kha hai sehla a ra ding, zum lo khal hai sehla a ra ding. Cui sin Jesuh a ra zo titu tla an um lala. A ra hrih lo. Bawipa Jesuh hi a voi hnihnak a ra hrih lo. Curuangah Jesuh hi a ra sal ngeingei ding ti kha Bible hi in simmi a si. Cucu zum uh siam. A ra sal ngeingei ding. Cumi cu Matthai bung 24 sung ta kha kan vun zoh ding i Jesuh in a rat sal ngeingei ding thu a rel men lawng si loin dungthluntu in an suh tikah na rat salnak cu a nai a si ti kan theih theinak dingah ziangso hminsinnak in sim ding. Cumi Jesuh an suh ṭum i Bawipa Jesuh i a lehnak kha Matthai bung 24 cang 3nak i sin kan siar a si le kan hmu i, cunah cun a rat salnak a nai a si. Jesuh Olive tlang parah rung ṭum ta in leilungah a ke rori in a rung ṭum a rung pal ding ti a nai a si ti theih theinak dingah Jesuh amah rori a ṭongmi cu Khrih hmin i mibumtu an suak ding. Keimah hmin i mibumtu an suak vivo ding, an suak ding. A umzia cu Jesuh ka si titu khal an suak ding. Jesuh i hmin hmang tahratin mibum rerotu khal hi an suak ding. Cucu voi hnih a rat salnak ding a nai a si ti hminsinnak a si. Curuangah John cakuat pahnihnak bung 1 cang 7nak ah mibumtu tampi leitlun ah an ra suak zo. Jesuh rat salnak a nai a si ti hminsinnak cu John cakuat pahnihnak bung 1 cang 7nak ah mibumtu tampi leitlun ah hin an suak zo a si. A si ahcun Jesuh voi hnih rat salnak cu a ra hrih lo, a ra ding a nai a si ti kha hinah kan hmu thei i, John cakuat pakhatnak bung 2 cang 18nak ah Khrih dodaltu a suak ding ti hna i nan theihmi cu atu ah Khrih dodaltu tampi an suak zo. Khrih dodaltu, thuphan pertu, Jesuh ka si titu an suak ding timi cu atu ah hin an suak a si. Kha Jesuh a rat salnak ding a nai a si ti theihfengnak ding le hminsinnak ah cun Khrih hmin i mibumtu, Jesuh ka si titu le mibumtu an suak ding. An suak maw ti le suak tuk e, suak lawlaw famte. Kha cu lawng a si lo, cang 6nak ah cun ral do awk thu le do aw ding i titi nan thei ding. Cun cang 7nak ah miphun le miphun, ram le ram an do aw ding a si. Zavulaw a kim. Jesuh voi hnih a rat salnak a nai a si ti theih theinak dingah ziang a ti, ral do awk thawmvang nan thei kei, miphun le miphun, ram le ram an do aw ding. Kan leilungpi hi zavau a kim lawlaw kan ti thei. Do aw rero miphun le miphun, ram le ram, peng le peng, khua le khua. Leilung hi do awknak in a khat maw ti ding khop in tu hi do awk rero, that awk rero si. Jesuh i rat salnak ding a nai a si ti cu Bible vekin kan thei thei si. A nai a si. I curuangah Bible thotho ah khin Joel bung 3 cang 9 in cang 12 ah do awknak timtuah uh. Do awknak ralthuam nasa takin ralthuam in siseh, thu le hla in siseh, timtuahnak hi nasa takin leilung tlun ah hin a um si. Kha si ahcun do aw ding hlir in leilungpi, a si lo le khua le khua, peng le peng, hnam le hnam, miphun le miphun, hiti a ra um timi hi Jesuh i voi hnih rat salnak a nai rori a si ti fiangtertu a si. Curuangah a ra hrih lo, a ra ding. Cule a ratnak ding caan a nai. Cun cang 7nak thotho sungah khan a run rel pehmi cu mangṭam pawl a thleng ding. Paam a tlung ding. Zavau la leilung tlun ah hin paamnak hi a nasa lutuk. Paamnak hi a nasa lutuk. Thil phunphun ih ruangih paamnak. Cucu a thleng ding, tiah Baibal in a sim ih, Apostol Pawl bung 11, cang 28 khalah leitlun pumpi ah mangṭam maksak a thleng ding. Ha? Leitlun pumpi ah mangṭam maksak hi a thleng ding, tiah Apostol Pawl bung 11 cang 28nak khalah kan hmu. A si ahcun Jesuh ih ratsalnak a nai a si ti theih theihnak dingah amah Bawipa Jesuh ih ṭongmi cu mangṭam a thleng ding. Leilung pumpi ah hin himi hi a thleng ti tluk a si. Cu ihsin cang sarihnak thotho ah khan ling a hnin rero ding. Leilung tlun pumpi ah ling a hnin rero ti hi mithiam pawl ih an ṭuat an hmuhmi a si. Curuangah Thupuan bung 16 cang 18nak ah ling nasa tak le maksak tak in a hnin ding. Leilung tlun pumpi ah ling hnin hi a kum tel, a kum tel hin a hnin nawt deuhdeuh, a tam deuhdeuh ti mithiam pawl khal in an rel rero kha. Cuti a si ahcun Jesuh Khrih a ra hrih lo. A rat ding ruangah a nai a si ti amai relmi hi zum ding a si ih, curuangah a nai ti kan thei thei. Cang sarihnak thotho ah ziang a rel hrih ti le nat hrisia a thleng ding. Natnak hrisia a phunphun a thleng ding. Thleng tuk e. Thleng lawlaw, zo cio khal in kan thei thlu. Curuangah fimthiamnak a karh a si, nat khal a karh, nat mak taktak, nat hrisia va kai sawnawk ol emem. Cu bangvek hi leilung tlun ah hin a karh a si. Cang 12nak kan zoh a si le ziang kan hmu lala, dan lo ih nun dan a karh ding. Jesuh in ka ratsalnak a nai a si ti nan theihnak ding ahcun nat hrisia a um ding, bakah dan lo ih nun dan a karh ding. Timote kuat hnih bung 3 cang 1nak ah ni neta ah caan ṭihnung a thleng ding. Caan ṭihnung a thleng ding. Luk 17:26 le 27 ah Noah san lai vek a si ding. Jesuh Khrih a ratsalnak a nai a si ti kan theihnak ding ahcun dan lo ih nun dan. Cuih dan lo ih nun dan kan ti cu Baibal Pathian thu ih zirh dan lo vek ih nun. Baibal in hitin in zirh, hitin in sim timi hnakih mai nuam ti zawng, mai phur zawng, mai thathawh zawng, mai lungawi zawng vek ih nunnak hi, cuvek ta cu Pathian biaknak ding khan a ngaih ngah lo lawlaw si. Asinain tulai ah Pathian kan bia cu kan ti ko nan kanmai phur zawng, kanmai nuam ti zawng. Cucu dan lo ih nun dan si. Culawng si lo, zoh hnik uh, leilung tlun ah nunau le nunau nei aw le ngaizawng aw khat ter. Dan lo si. Mipa le mipa nei aw, mipa in rannung tla nupi ah, nunau in rannung tla pasal ah, dan lo vek ih nun. Cu sin, duhduh ih nun hi. Leilung tlun pumpi hi a luah khat maw ti ding si. Sual poisak lonak tinak tluk si cu. Sual poisak lonak. Thil ṭha riangri kan taan ih, sual riangri nasa tak ih nunpi ti Pathian duh lo zawng sawn ih he cat ti caan. Dan lo ih nun dan si. Cumi cu Jesuh in a ratnak a nai a si le leilung ah hin a karh ding a si a ti. A karh maw ti le karh tuk e, dan lo ih nun dan lawnglawng hin leilung tlun pumpi kan khat si. Ziangah Jesuh ih ratnak a nai ti fiangtertu si. A si ahcun hitawk ah hi thu a theitu le uh, Jesuh voi hnih Olive tlang par ih a rat hlan ah thianglawr a um ta kei, thianglawr a um hnu ah kum sarih harsatnak a um ta kei. Cuih kum sarih harsatnak a na lam ah Armagedon davawknak, Jehoshaphat, Makedu hawruam, Israel ram ah peng 200 tluk ih a saumi kuam sungah davawknak a um ding ih rang cang a ding ṭheuṭheu ih a ka kharh tiang ih kuarmi a si khai hmun le ram kha. Cutawk ih davawknak kha a um ding ih, cuih davawknak hnuah Jesuh hi Olive tlang par ih rung ṭum lai ding a si. A si ahcun Bawipa ih ruah cun ni khat ih kum 1000, kum 1000 kha ni khat vek a ti ruangah kannih ruah dan cun a si zik lo. Ka nauhak lai sin san a cem ding, mithiang a lawr ding, Jesuh a ra ding an ti, tu tiang a ra cuang lo. Ti hlah. Ti hlah. Kan thei lo, asinain Baibal vekin a nai a si ti cu kan thei. A nai a si ti cu kan thei. Bawipa ih kum tah le kanni kum tah a bang awk lo ruangah nang ih a nai, kei ih a nai ti kum kan tah vek hi Pathian a tah lo ruangah tu tiang a thleng lo si mai. Asinain Baibal vekin Jesuh ratsalnak cu a nai a si ti hi kan thei a si. Le cun Bawipa Jesuh cu leilung ih a run tikah, Khrih a rat tikah mangbangza a si lo le khon thil ti theinak ropi tak thawn Jesuh hi leilung ah a rung ding. Jesuh rundam ding ih leilung ih a voikhatnak a run ṭum ah sal dinhmun in a rung. Zo ih theih cuca lo in a rung. Jesuh cu riantu sal dinhmun in Jesuh voi khat a runnak ah a rung. Voi hnih a run salnak ding ahcun ziangtin so a run ding ti le Matthai bung 24 cang 27 in 31 ah nimthlakau, ni le thla an thim ding ih tawtawrawt an tum ding ih mero parah huham thawn a rung ding. Mangbangza ropi lutukin nimthlakau maktarai, cui sin ni le thlapi khal an thim ding ih tawtawrawt tum awn maktarai thawn Jesuh hi voi hnih a rat tikah a rung ding. Curuangah riantu dinhmun si nawn loin siangpahrang thuneitu dinhmun in Jesuh voi hnih a run ahcun a rung ding a si. Cu lawng a si lo. Thessalonika kuat khat, sorry, kuat hnih, bung 1, cang 7, cang 8, cang 9, a vancungmi thawn, mei alh thawn, misual pawl kumkhua ih hrem dingah a rung ding. Matthai bung 25, cang 31 khalah kan hmu. Voi hnih a runnak ahcun ziangtin a rung ding ti len a vancungmi pawl thawn mei alh thawn misual pawl hrem ding. Rundam ding a si nawn lo. Hrem ding rori in si Jesuh hi a run ding. Curuangah tuksum za si. Tuksum za si himi cu. Curuangah Thupuan bung 19, cang 11 in cang 15 ah rangvar to in thuṭhen dingin mi rinum le dik ti a si ih a mit cu meisa alh vek, lallukhum tampi a khum, van ralkap in an thlun, a ka sung ihsin nam a suak, a hmin cu siangpahrang lak ih siangpahrang, bawi lak ih bawi. Bawipa Jesuh a run tikah cun hi vekin si a run ding. A rapthlak nasa ding. Curuangah a ra hrih lo. Jesuh a ra nawn lo ding, a ra zo ti lawng kha a ngah lo. A ra lai ding, a ra nawn lo ding ti khal a ngah lo. A ra ding. Cui a rat tikah ziang vekin so a rat ding ti cu hi bang Baibal ah kan hmu. Cu lawng a si lo. Mark bung 8 cang 38. Matthai bung 16 cang 27, a Pa ih ropitnak thawn a ra ding. Thupuan bung 1 cang 7 kan siar zo kha, mit hmuahhmuah in an hmu ding ih a suntu khal in a hmu ding. Bawipa Jesuh hi a ra ding si. Tui kan rel zo bangin Olive tlang parah Zakaria bung 14 cang 4nak vekin Bawipa Jesuh cu Olive tlang parah hin a rung ṭum ding. Curuangah cui Bawipa Jesuh a rat tikah a Pa ih ropitnak thawn si. Ropi takin Jesuh hi a ra ding. Cumi Jesuh a rat tikah kha mangbangza a ruah ban lo khopin Jesuh a rat ding ruangah nang kei vek men ih ngam tak ih pah ci a si lo. Ropi takin Bawipa Jesuh hi a rung lai ding. Rung lai ding, ra sal ding mi a si. Kha curuangah ziang dingin saw Jesuh hi a run ding? Tui kan relmi a rat tikah ziang vekin a ra ding timi cu khazat kha kan rel. Cun Jesuh a rat ding timi a nai a si ti hminsinnak khal kan rel. Ziang dingin saw Bawipa Jesuh hi a rat ding? A rat ding cu kum 1000 uk dingin a ra ding si. Hi thu khalah mi tam takin tu hi kum 1000 uknak a si zo ti tu an um. A si lo. Kum 1000 uknak hi tu hi a si lo. A si zo, kan hmang rero ti tu pawl hi thuphat. Kum 1000 uknak hi kan hmang hrih lo. A san cu Jesuh a ra hrih lo pi. Jesuh in kum 1000 uk ding Thupuan bung 20 cang 4 kan zoh a si le Khrih thawn kum 1000 kan uk ding. Jesuh cu Jerusalem ah lal in a to ding. Cui lal i a to tikah nang le kei mi piangthar, Gentile piangthar pawl hi thlarau taksa in kan si ding i Jesuh thawn uktu kan ṭuan ding. Bawipa Jesuh hi kan lal si in Jerusalem ah hin a to ding si. Curuangah sim ṭheu bangin Jerusalem le Pathian le Israel timi hi ziangmacin cu a kaikhawm aw thluh si. Jerusalem hi miphun dangpi le biaknak dangpi i kut i um thei a si lo. Ziangahtile Jesuh amah rori Jerusalem ah siangpahrang in a to ding. Cucu Matthai bung 16 i kan siarmi khalah khan kan hmuh kha le Thupuan bung 20 cang 2 cang 3 kan zoh si le cui kum 1000 a uk sungah Satan pa kha tawk a pit lo khur sungah, tonet nei lo khur sungah an thlak ding. Tla rero ding. Curuangah piangthar lo nu, piangthar lo pa, na pu Satan hi kum 1000 sung ho ko tonet nei lo khur sung an thlak ding. A tla nasa dik. Cui Satan pa cu tonet nei lo khur sungah kum 1000 sung an thlak ding i, curuangah Isaiah bung 11 cang 5 in cang 9 kan zoh si len ti na tawknak a um lo ding. Kiosa in cang pawl a ei ding, sa a deh lo ding. Rultur, rulmuk, maktarai le na kokiang khal a nauhak an tlang ding. Ti na tawknak a um lo ding. Cutawk cu kum 1000 uknak ṭum i thil ummi a si. Kha curuangah kum 1000 uk dingah Jesuh hi a rung ding. A rung ding. Ziangah hi leilungah hin Jesuh cu lalṭuan in kum 1000 uk ding. Cucu Israel pawl in an duh lo i an rak hnon tikah caan dang lampi ra um ta in Gentile lam Jesuh in a hoi tikah zaangfahnak caan timi, kawhhran caan timi rung a karlak ah a rung tla i, cumi cu a rung cem i kum 7 harsatnak a um hnu i Jesuh Olive tlang par i a rung ṭum cun kum 1000 a uk ding. Kum 1000 sung a uk ding i, cunah cun kan ni pawl cu uktu kan ṭuan ve ding kan ti kha. Rin umdan i zirin kan uk ve pei cu kan headquarter kha Jerusalem a si ding. Le cu ṭum ah ti na tawknak um lo i nuam tak i um ding kan si. Kha a si len. Hi thu ah hin hmun dangpi le thil dangpi rel ciammam kha ka tum lo ruangah hiti hin ka tum bik, ka duh bikmi run kawlnak ka nei duh. Jesuh hi a ra sal ding. A rat sal ding ruangah Jesuh rat hlan i na tuah ngeingei ding, ka tuah ngeingei dingmi hi thil a um. Cumi cu tui a rat salnak ding a nai a si ti amah rori a relmi le a ṭongmi kan rak theihmi kha, cui kan theihmi thu pawl kha tu a mitin kan hmu a tak na thleng thlang. A si ahcun Jesuh hi van sum tiang i thiang lawr i a run ding si lo, Olive tlang par i a rung ṭum ding thu a relmi a si ruangah Jesuh hi thiang a lawr ding hi tu ah hin a nai nasa ding. Cumi a si ahcun na kum khuahrang, na kum khuahrang zamrang theih pit tawp in tim tuah aw. Tim tuah aw. Cui kum khuahrang na timtuah lo si le, tui Bible i a ratsalna a nai ding ruangah thil cang ding mi pawl na hmu. Tui zavaw, ralrinnak mei in piah rero ho ko leilung tlun umdan hin. Leilung tlun umdan hin ralrinnak ding mei in piah rero si. Hi cingin na ngaih thah hrih kem. Hi cing hin nuam na tawl lai kem. Na duhduh in nangmai nuam ti dandan na khuasa kem. Cuvek cu a ngah lo ho kho, a ngah lo ho kho. Pathian na bia ka bia. Jesuh cu leilungah a rung sal ding i thiang kha a lawr lai ding. Cumi hlanah na kum khuahrang na tuah fel lo a si le a tlai hnu a ngah nawn lo ding. Mathai bung 25 sungah khin fala fim le fala aa thu a rel i a aa pawl cun mo neitu a rat ding hngakin an um ve ko nain an meiti na daih nawn lo. A fim pawl cun meiti daih an nei i kha nan meiti kha in hlawm ve law. He nannih daih le kannih daih kan keng lo pi, dawr ah va lei aw. An va lei sungah mo neitu a thleng i an ra thlen sal tikah sangkan kingah auh hnawh rero nain zo nan si ti ka lo thei lo. Cuvek cun a hmaika a thleng theimi si. Ralrinnak dingin tu hi hibang Bible in simmi pawl hi kan thei. A si ahcun zamrang thei pit tawpin piang thar aw. Na piantharnak dingah Pathian thu hi nasa takin ngaihtuah aw. Cu lo a si le a tlai hnu cu fala aa pawl vekin zo na si ti ka lo thei lo a ti hnu cun maw? Tuah remsal a ngah lo. Noah san ah lawng tuah theih caan ah lawng an tuah lo. Tidai rung tam ngaingai cun Noah tei sung cu lawng ah an lut thluh. Asinain a thitu ding pawl vansang lam in um tikah a tlai zo. Ka tuah sal ding Bawipa tidai hi ṭumtir sal aw ti a ngah lo. Pathian cun tikcu caan ah hna a ṭuan a si. Kha curuangah mi hrekin muang i an ruah vekin Bawipa i a thutiam thu a muang a si lo. Mi tampi an hlohral a sian lo ruangah le an lungthleng i amah lam an hoinak dingah zaangfahnak caan hi a doksau hrih a si. Curuangah hin nang na lung na thleng i kei ka lung ka thleng i amah Bawipa lam na hoi ding Pathian in a duh ruangah zaangfahnak hi a doksau hrih a si. A si le kan lung hi ruh hlah seh. Thil umzia kan theihmi hin kan hmailam le kan catuan hrang thil hi zamrang thei pit tawpin kan ti fel ngeingei a ṭul. Duh ai hin zumtu ti aw Pathian biatu le nu. Kan hmailam hrang timtuahnak zawngah hin kan tlasam tuk maw aw ti hi ka ruat. Ziangahtile mi tamtak hin khawvelnak hin in ne tuk i kan nuam ti zawng le kan phur zawng le kan thathawh zawng hi Pathian thu do kalh zawng lawnglawng a si maw ti ding khop hin kan um a si, kan nung a si. A si ahcun a zamrang thei pit tawpin kan catuan hrang, kan kumkhua hrang kan ti fel a ṭul. Ti hi, hi tawk ah hin Jesuh i voi hnih rasalnak hi a um ngeingei ding ruangah hin ka run lo sawm duh a si. Kha curuangah hitin thu ka net ding. Jesuh hi a ra sal ding. A ra hrih lo, a ra sal ding. A voi hnihnak hi a ra ngeingei ding. Cumi a rat salnak ding caan a nai a si ti kan theihnak dingah Jesuh amah rori in in sim. Cu pawl cu mitin kan hmuh hna in kan thei ṭheh. Cucu a rat tikah a ropi lutuk in sal le riantu vekin a ra lo ding i siangpahrang le thuṭhentu vekin a ra ding. Maktarai in a ra ding. Cui Jesuh a rat tikah leilungah kum 1000 a uk ding. Nang kei thiang lawr hlanah na piang thar lo a si le na hrangah caan dang a um nawn lo ding. Curuangah a ra ding ho kho ti hi, hi kan thunetnak ah si aw sehla Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh.